Ялгат, тинь марьседе мезевок Туве Янссонть Муми-тролльхнень колга, ёфкснень колга? Сон тяшти Муми-тролльхнень колга. И тяса вага тяфтама интереснай васта, коса кизонда ётафневи, ну, кода Муми-ила, Муми тяфтама кода фестиваль, коса ласькондихть тя вага игрушка, тя Муми-тролльхне, кода бегемот, оцю пеке мархта. Вот. Но тяса тялонда, конечно, мезевок аш, улихть аньцек тяфтама вага куднят интереснайхть, но кенкшне панжадот, можна везде сувамс и ванцемс ктянска. Ялгат, кда тинь ванцесть мультфильматнень Муми-тролльхнень колга, то няйсесть тоса тяфтама куднят, вага вот тя сенем куднясь, коса синь эрясть. И тяса сембось тиф, штоба максимальна улель похожай Муми-тролльхнень колга ёфкснень лангс. Ну, кода Диснейленд, мон аф содаса. Вага тяфтама тяса веленясь вастс Муми-мирс, Муми-масторс. И нинге аф лама Муми велеть эзда. Тя вага синь кудсна. Тоса няеви ляйсь. Тя сембе нинге Муми велесь. Тяфтама кинят вирть пачк. Ялгат, тяка вастть эса пляж, прям вот тоса эшелякшнихть, тоса вага кабинкат, коса можна и раскадомс, точнее, наряжамс. Ну, вага тяфта, тяфтама мазы вастса Наанталинь ломаттне эшелякшнихть. Ну, вирнять потмоса тяфтама теннисса налхкома васта. И тяфтама лютеранонь церькавсь. Мазы. Я так. Няфтьса церькавть нинге тя ширде. Вага тяфтане. Нинге вага тяфтама мазы розовай здания. Вага тя ужесь, мон аф содаса мезень, но пяк бросается в глаза. Тя веленять эзда минь уже тумя, и тя церькавсь лядсь фталу. Ялгат, нинге аф ламода няфтьса Наантали ошть, буктаса мон тяса. Вага тяфта. Пиже тишесь, тя уже, тя везде Финляндияса январьста, тя уже нормальна. Ну, тяса минь остановканьке. Карматама учема автобус меки Турку ошти. Тяни минь ардтама минь ёмла путешествиястонк меки куду, отельть можна лемдемс кудкс, можна азомс кудкс. Ну, вага тяфтама няян вальмаста, автобусонь вальмаста. Кстати, автобусса ардомась фкя шири питнец 3 еврот. 200 маласа целковай. Просто кудт вирть потмоса. Ну и тяса пяк лама вирьда, пяк лама шуфт.